Bomboea! Lengua.Un movimento sensuale.Lengua.Un movimento muy sexy.Sexy.Un movimento muy sexy. Sexy. Go finìo el gas, vado sensa tormena.Bomboea.Go finìo ieri sera.Bomboea.Vojo prima che sare. Bomboea. Mi no go voja de ndare.Bomboea.Deso go voja de baiar. E na man su a resa, che altra man su a stesa. Un movimento sexy, un movimento sexy. E un deo su pal naso, deso mando un baso. Un movimento sexy, un movimento sexy.Varda che go digo a to pare. No, no dir che a me pare, a me pare, a me pare. Se go digo a to pare, a to pare, a to Se go digo a to pare, a to pare. Lengua.Un movimento sensuale.Lengua.Un movimento muy sexy.Sexy.Un movimento muy sexy. Sexy. Go finìo el gas, vado sensa tormena. Bomboea. Go finìo ieri sera. Bomboea. Vojo prima che sare. Bomboea.Mi no go voja de ndare.Bomboea.Dai, lasame stare.Bomboea.No go schei pa pagare. Bomboea. Fati dar da to mare. Bomboea. Sempre digo da ndare.Bomboea.Deso go voja de baiar. E na man su a recia, che altra man su a stesa. Un movimento sexy, un movimento sexy. E na man su un zanocio, che altra man su un ocio. Un movimento sexy, un movimento sexy. Varda che go digo a to pare. No, no dir che a me pare, a me pare, a me pare.Sì, che digo a to pare, a to pare, a to pare.Ma sarà domenica mezanote, dove che te roia l'oreja un caso inverno, to la bomba. Però domani matina,sacramento. Un movimento sensuale, un movimento muy sexy,sexy,un movimento muy sexy, sexy. Go finìo el gas, vado sensa tormena. Bomboea. Co te ghè dei testi cusì, veramente, varda, go i penoti, go. So che no xe fasie, no xe fasie cantar certe canson, parché so che magari Dario Moia a vardarlo, so drio pestar qualcosa, sicuramente. E ora, no xe fasie cantar certe canson, sopratuto co che ghemo drio da far casin! No sta andar via, Andrea, per piacere. Andrea, te fatu, no, no, te fatu rivedere dal publico, dai, per piacere. Dai, dai, te si el nostro Big Jim, fate vedere. Ma dove xe la Barbie? A Barbie dove xe? Mama, ma mi, se penso che me papà portava quel costume là, veramente. Cioè, questo xe, datazione al carbonio 14, sarà 76, 77. Fatalità xe più o meno i ani che semo nati mi, me fradel e me sorea. Mama, te ghè un gusto. No, ma mi penso che ormai te ga fato aver che to mama ghe fasea schifo chel costume, dovea cavargheo proprio. Beh, questo xe queo de me mama, quindi xe na bela lota. Comunque, noantri che ghemo, ripeto, xe, ridemo, schersemo, ma fasemo anche dei testi impegnai. El problema dee bomboe xe un problema che asila da sempre e fameje. Te sentito zo? O ghemo mia torte là? Mi no vo pi d'acordo co sto omo qua. Omo. Bon. Ghemo, oltre al tema dea bomboea, ghemo ciapà a cuore un tema fortisimo, ci è stato richiesto dal presidente Giorgio Napolitano in persona. Beh, certo. Me ga telefonà anche chealtro giorno, me ga dito: "Ragazzi, guarda che là in Veneto..." Eco, viva e vibrante, ragazzi, un grande cordoglio. In nome dello Stato italiano vi chiediamo, non vi tedio oltre, di dedicare una canzone alla bombola. No, no, queo me ga ciamà Mario Monti pa a bomboea. Po lu me ga dito: "Con grande cordoglio vi chiedo di fare una canzone sui nomi veneti, sui nomi come, che ne so, Giudy Zangrando, Atreyu Biasuzzi, Maverick Pillotto", tutti nomi esistenti, ragazzi. Cioè, Vasco Resando. Me piaseva. Ragazzi, noantri semo qua che ridemo, ma varda che certi bambini se porta na croxe su e spae. Parché lori, finché i xe cei, i xe abituai a sentirse ciamare: "Ehi, Sharon!" O senò da so none che: "Sharon! Sharon, dai, lo squalo, oh, Sharon!" Sacramento. Anca parché quando che nel '94 Sharon Stone iera sto grande pezzo di signora, anca, va ben, anca deso, però quando che Sharon gavarà 18 ani, Sharon Stone intanto sarà na veciota che sì, ma...